Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 31 January kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Tuzingkal Biren thupiak ziakin Manipur Police leh CRPF kithu in Lhungzang Saikul ah kani lei vât dingin a hung kuan u, a humpite'n a la kidintepiu in, a gari u le a la suksiat piak un, chuleh hâl le a la hâl kit bawk ui. Zia zaw phat in police haw le a kile kit un, thu a kihet dan in hung kile kit ding hileh kilawm tak in thu a kihen, bang chu hileh i gam sung u pâkcha lei kibawl chu phal lo ahi'n, ahi'nla Biren leh a uicha haw thupiak hi chiasak lo ding chu ken le pha ka sak lam tak chu ahi kit hi. Indo-Myanmar gamgi zalen tak ah kikawmtuana Free Movement Regime, FMR, lâkdaw in a um in, gam sung ah kilumletna a khâm ziak un, India sorkar leh state sorkar thupiak lekha copy pen Zoro Unification Organisation te'n January tarik 29 ni khan a la hâl tau hi ti thu het in a um kit hi. Zoro in Indo-Myanmar gamgi chungchâng ah India Centre sorkar ngaidan dodalna in January tarik 29 ni in a thupiak uh lekha copy pen uh a hâl hi. Zia thupiak lekha kihâlna ziakin Mizoram state Aizawl khawpi ban kibawl vek ahi. Ban in Manipur state ah Tengnoupal leh Chandel le hup hi dan in a kigen kit hi. India sorkar in kum 40 vâl FMR hi gam ni kikawmtuana hi lâkdaw in a um in, January tarik 1 ah kikawmtuana a khâm un, khau tak in a chiapiu ahi. Indo-Myanmar ah kikawmtuana â ding ah unau khualzin, sumhawlna, kihelna, damtheina lam leh kimukhawmna, ban nam chungchâng thil ah border pass late kikawm phal chawk hi dan in a kigen hi. Zia border pass neite'n gamgi ah pat kilometer 10 ah gamla sung chawk va pha thei intin uh, ni 7 a ting phat leh a lût theinau card pen chu a lâkna mun ah pi kit ding ahi dan thu het in a um kit hi. Zia ban ah gamgi kikawmtuana khâk hi zona thâk dikna chanvo lâkdaw piak ahi. FMR hi a kin thei pen ah a dang lai gual ah chiapi ahi thei kitna dingin Zoro in dotna a bawl hi. Tuni zingkal lam dâk 3 AM vêl in Kawlgam Tamu tâng ah um Panda Patha kitina mun ah kikâptuana nasa tak in a la um kit hi. A gam sung mite a pat thu a kihet dan in kikâptuana hi NUG nuai ah thalchawi haw'n juntate Telegram ah kithupi haw pansakna mun a bulu ahi dan in a kigen hi. Zia kikâptuana chun meithal leh bomb mangcha nasa tak ah kikâptu hi dan in a kigen kit hi. National newspaper minthang ma ma, civil service, IAS, IPS, IRS leh a dang exam pite'n newspaper haw lak ah a sim nuam pen uh leh GS bawlna a mat zing uh The Hindu News chun job card thu tawh kisai ah a lunggel uh neukhat a gendok ui. The Hindu News te'n a gen dan un BJP sorkar in job card hi Congress bawl ahi ziakin sukbei ding a ut u, ahinla a subei thei diak pua hi. BJP in job card a sukbei theilo ziakin job card budget i suknim ahi. 2021 ah khan 3.2 kibawl pen 2025 ah 1.7 suknim ahi'n. Job card lam ah mawpuatute'n Rural Development Minister in job card a hawmdaw theina dingin Rs 4.315 crore a poimaw in, Centre in job card material cost man Rs 5.715 crore bat nei a hem ahiloleh a pidok thei puai tin le a la gen lang kit uhi. Tuntâk a dingin news i ngaithâk thei zia chan chu i tan tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.